Vinaka, ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. I vei kemuni na sa dau taleitaka na sarava na porokaramu oqo, vakatokai na iTovo, ka tekivutaki tiko mai na macawa sa oti, kau vakavinavinaka. Me vaka niu a cauraka taumada ni mai tauyavu e dua na porokaramu se dua na ituvatuva vaka oqo, cakacaka vata kina na FBC TV, vakakina na Tabacakacaka iTaukei, na tabana ni tovo kei na vosa, me rawa ni da vakararamataki na lewe ni vanua, vakakina vei keda na tabagone, ena kena laurai me sa tekivu me seavu tani vakamalua na veika eda dau kilai tani kina. Ia, ena vuku ni toso ni gauna, sa toso sara vakatotolo. E levu na veika oqo e sa namaki tu meda na lecava. Ia na porokaramu oqo ena veivakararamataki vei kemuni na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Eda vakavinavinaka na toso sara na noda veitalanoa ena vuku ni kena sema i na yavu ka da veitalanoataka ena macawa sa oti. Eda na tara sara e vica na ivakaraitaki ni yavu ka rawa ni rawa kina vei iko kei au, vei keda na sarasara tiko mai, meda na kilai keda mada ga vei keda. Masta, tomana sara na nedatou vakamacala mai na macawa sa oti. Naka. Ena vuku tiko ga ni kena vakaraitaki eso na yavu ka rawa ni da na veitalanoa kina se veivakararamataki vei ira na sema tiko mai ena porokaramu oqo. Naka vakalevu. Macawa sa oti e veitalanoataki tu na vakasama na rai, na vaka beka kena theories, philosophy. Ia, nikua sa na tekivu na imatai ni vakaraitaki ni dua na rai. Na imatai ni rai e vakatokai tiko na vosa vavalagi na identity. O vakaviti keda na tukuni tiko o cei beka o yau, o cei o iko, o cei o keda. Ia, oqo na ni da veitalanoataka tiko na o cei o keda se o cei o yau, e kauti keda lesu ina draki ni bula vakavanua. Baleta na vakasama ni noda o yau, identity na noqu, e sega ni buli ena tauni, sega ni a bucini ena tauni na vakasama ni noda o cei o yau, o cei o keda. Kauti keda lesu na dela ni yavu. Na malemale na noda kilai keda ni dua na gone me dua na gone me kilai koya, dua na cauravou, dua na goneyalewa me kilai koya, e kauti koya lesu ina nona matavuvale. Ena loma ni matavuvale keda vakatokayacataki. Tiko na yaca keda vakayaca vei dua tale. So na veikacivi loma ni vale e tukuni keda ena vaqo: tamana, o buna, o gane tamana, tukai. Ia na yaca e tiki tiko ni identity, e levu tale, ni da veitalanoataka na noda o cei o keda, o cei o yau, se na vakasama ni identity, e bau levu toka. Se ra dau kaya na vakasama vakacakacaka, e levu na isala e dadara. E levu dina na isala. Dua ya na vuvale. Ni dua sa tukuni vua tamana, se dua sa tukuni vua tutua, e sega wale ga ni tiko ena loma ni identity se na ikacikaci ya na irorogo se na yaca. E muria tale toka na itovo. Au na qai tara malua tale. Oti ya mai na vuvale, sa qai cabe mai ena tokatoka. Na nomu, kevaka e dua na gone dau kacivi tiko tukai, se dua na yalewa kacivi tiko buna, ni na mai dabe na tokatoka, ni ra sa tiko ratou na loma ni mataqali na tokatoka, e veisau, sa sega tale ni kacivi na tukai na buna. Sa na veisau na veikacivi, bale sa dua tani tale na isala. Se dua tale beka na yavu sa ra dabe kina. Era na veikacivi so, era na veikacivi na yaca ni vale. O ko mai ka, taukei, cava ga na yaca ni vale. Se sa ra na veikacivi na yaca ni kau, dou bula na lewa, e sa ra, sa cici keda tale na mataqali identity. Ni sa ra dabe na tokatoka, lai cabe mai na mataqali. Ni sa qai lai dabe na yavusa na vanua taucoko, na loma ni dua na koro se vei dua na yavusa, sa qai dua tani, sa yaco i kea na veikacivi dua tani tale. So era na veikacivi tiko ga na yaca ni kau, so era na veikacivi na itutu vakavanua. So era na veikacivi tiko na yaca ni vale. So era na veikacivi tale tiko ga na era tamai cei, se era tubui cei, se era tukai cei. O ira kece oqo e tauvata tiko, au vakamacalataka dua na gauna. O ira na veisala kece oqo e duidui mai na matavuvale, lako mai na tokatoka, lai mataqali, lai yavusa, e vaka tiko na draivataki motoka. Sega ni motoka na gauna ko sa ra automatic nikua, ko na motoka ko e se manual. Ni vei kemuni na sarasara tiko mai, na vakasama ni duidui na isala, duidui na veitovo, e vaka na draivataki motoka. Ni cici dua na motoka manual, na gaunisala vakataubutubutu, e dua tani na gia. Ni cabe, e duatani veisau. Ni siro se veigoleyaki basoga na sala, e veiveisau na gear, e via vaka toka na vakasama ni noda identity, se o cei o yau. O yau duatani na itovo niu tiko ena matavuvale, ena duatani niu sa lako mai na tokatoka, ena duidui niu sa tiko na mataqali, ena duidui niu sa na tiko ena yavusa. Koya oqo na idusidusi koya e bulia na identity ni dua na cauravou se dua na goneyalewa. E sega ni dua ga me dua ga na identity. Na yacamu, na ika, na kau, sega ni koya ga ya. E tiko tale, e kauti keda lesu na lewe ni yau. Mo na baleta na veikacivi ya, ena qai tu vaka koya, o iko vosa vei cei, o iko vakatatabu vei cei, o vosa levu vei cei, o galu ni o tiko o cei. I vei na vanua mo vosa kina, gauna cava mo galu kina. O dabe i vei? E dabe, kevaka da vakarai tale taka dua na loma ni hall, vale vakoro, se loma ni vale, se vale vanua. E vakaitovo na dabe, ia na nomu kila mo dabe i vei, o galu i vei, o vosa i vei, e kauti iko tale mo identity. Sa u vakadinadinataka vakavica ni keitou tiko vakavuvale, au vosa, au rawa ni vakasala, tiko tale ra qase vei au. Ia ni sa dabe, me sa kau cake mai na dabe, sa tokatoka, sa mataqali, au sa galu, sa sega ni cici kina na noqu identity niu se tiko ena tagede tale ra. E vaka tiko, e bulia na noda gauna ni vosa, e vakaitovotaki keda na noda identity. Ia ke balebale vei kemuni na vakarogo tiko mai, ni sarasara tiko mai, me teivaki lesu na nona kilai koya e dua, na noda kilai o yau, na noqu kilai yau, e sega niu kilai yau, meu sakitaki yau, o yau, kena itukutuku beka me, o cei o keitou, kevaka me da rai vakoro, e va, o cei o keda. Baleta na noda identity. Ya vakavanua. Tiko na identity kila so era dau na vuli vata. Ya na ka va, e cici na ka na buturara ni vuli. O yau vosa tiko qo na identity vakaviti. Ko e wasei keda, ko e tukuni keda, e sega la ni wasei keda me da dokadoka, e tiko kina na itavi me da qarava. E sega ni da mai vaisala tu ga me da se itekiteki me da qai mai raqa wavoki tu beka se dokadoka. E tiko na kena itavi. Me da na, ni da na kila rawa tiko mai ya mai na kena itekitekivu, ena qai rawa ni da qai vakaveiwekanitaka na identity se na noda wakatu. Au taleitaka tu na vosa na wakatu. Wakatu, e? Wakatu e tiki tiko ni vunikau. Ia ni tu kece na veiwaka ni kau, koya dua na wakatu, koya oqo koya e taura dei na vunikau. E vaka me vakasama tiko ni wakatu na, ni dua e taura dei matata na nona kilai koya na nona identity. Ena dei. Na kena sala me vakamuri lesu, au vakavinavinaka tiko ni sa tiko loma ni tabana ni vuli na kena ituvatuva. Ia, tabana ni vuli koya me kuria. Me kuria. Me caramaka tiko koya na kena itekivu tivaki. Keda sega ni sucu ena loma ni koronivuli, eda sucu ena vanua, ena vuvale. Vanua e tekivu kina. Na vale vou masita, ena kena saumi na taro ya au lai vakarogoca toka na vakamacala na drau na wekaqu rau tiko qo ena siga nikua. Ena kena saumi na taro ya se o cei mada o yau. Au vakabauta ni mo na sauma na taro ya e dodonu. E vaka ni vakaraitaka toka masita. Mo na kila na nomu itavi. Ena gauna o daramaka kina na veisala e sa vakamacala taumada kina o koya. Ia, na veika oqori ena rawa ni kila. E dua mada na noda cegu lekaleka ena qai tomani tale na noda veika.